Shvngbe kà pà mvrá shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ngrì nøngmaq cúnshì we tvrà yv̀ng nø gønshaq lúnshìlv́m dvpvt nvng lv̀ngdø̀m nøngmaq kv́mshì we dø zun long we tvrà lúnshìlv́m dvpvt yarvgaq yv̀ng nøngmaq Gvray kà kv́mshì we tvrà, Gvray kà noq we tvrà rì vl mè kà nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Døngman we cúnshì we tvrà nvng gønshaq nø kadø í we tvrà í ma wa we nvng seng nø dvni v́mpà mvm vnatshì nø vjú røtshì we rvtø̀ taqkèní lvbán pungà wa we ya lvbán yv̀ng rø dø we Gvray dvbù mungkà Yohan lèga 11 tut 1 ciq kèní 45 cè yv̀ng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà v̄le. Ya mungkà yv̀ng Yesuí Lazaru dvzø nò we svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Yesu nø ang vdè gø zun long Gvray nvng gønshaq í we Gvray í mè svng dvta nò we mungkà kà nøngmaq ya mungkà yv̀ng yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Yesu nø Marta nvng Maria ang nvm pè í nø ang nø shìá mì mèpvng vbì niq vbì yaq lupò tvrà kà nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Inìgø lv̀ngdø̀m nø Yesu nø Marta nvng Maria chø̀m svng dí nø Lazaru kà dvcá shà shóng nø taqkèní shìá mì we tvrà taqkèní Lazaru kà Yesuí dvbá nò dvzø nò lòng svng ya mungkà yv̀ng shá lúnshì we tvrà íe. Í we wedø Yesu nø Marta nvng Maria ang nvm mè nvng wedø kà shø̀n we rvtø̀ taq angmaq kà kadø shø̀n nø ma wa nø zun long long nvng gønshaq nø ngà ǿngè. Ngà kà kv́m gǿ ang nø shì shì nìgø wedøni cúnshìe. Vrá cúnshì nø ngà kà kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø kadø í nìgø mvshìvm ya lòng svng èkv́m ma vl we rvtø̀ taq vkàngpèá nà nø rvgaq tø̀m svng gúng daqì pè Gvray Gvsvng angcè Kristu wepè ni íe wa we mungkà rì kà nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Inø nø Yesu nø gønshaq nø ngà ǿngè wa we tvrà kà nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq yarvgaq yv̀ng cúnshì we tvrà nø jø̀ngjǿng gønshaq mvdø̀ng mv-í wa mè svng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Gvray kà lú nò vkàngpè Gvray nvng cúnshì we tvrà wa jø̀ngjǿng gønshaq íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gønshaq nø vkàngpè yv̀ng kèní di we í rvtnø vkàngpè Yesu kà lú nò nø vkàngpè Yesu nvng cúnshì we tvrà taqkèní shìá mì we wa we tvrà kà vhǿmlv́m tvrà mv-vl wa mè kà gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu kà mvlú nò rì mvkv́mshì rì nø cúnshì we í nìgø gúngshà taqkèní shì we svng nvng vbúngé pvlacè yv̀ng shì we svng nvng vbúng mè svng gø nøngmaq ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Lazaru kà dvzønlv́m dvpvt Yesu nø vzv̀ng ang nvm mè kà ngà nø gønshaq nvng zun long long we Gvray nø ngà ǿngè wa nø shø̀n nò mungkà svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Vní sì yv̀ng nø Yesu vkàngpè nø gønshaq í dø we tiqdvchá ang nø zun long we Gvray íe wa we svng gø nøngmaq ya mungkà taqkèní Yesuí Lazaru svng dvzø nò taqkèní shvngøt ò tvrà kà nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesu vkàngpè nø shìá mì taqkèní zun long we Gvray í dø tiqdvchá angó zun long we Jejú svng nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ rv̀m kà gø Gvray Yesu vkàngpèí èzíshà we tvrà íe wa we svng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesu vkàngpè kà kv́mshì we lú nò we rì nø Yesu vkàngpè nø shì we tvrà taqkèní zun long we dø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv̀m gø lv̀ngdø̀m taq vkàngpèí èzíshà we we zun long we Jejú kà gǿ vrv̀m nø lúnlv́m tvrà íe. Wervtnø Yesu ó zun long we tvrà nø nøngmaq vnèí yv́ng lúnshì we nøngmaq vhǿm lúnlv́m tvrà í we tvrà íe. Nøngmaq dvdvm mvlúnshì we tvrà gø mv-í wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m we nø Yesu nø jø̀ngjǿng zun longè wa we tvrà kà nøngmaq lv̀ngdø̀m kv́mshì we angcǿngcè gǿ rv̀m nø we we Jejú svng lúnlv́m nø nøngmaq ò gǿnpaq Gvrayí zíshà we té tv̀ng we gønshaq gønpaq mv̀ng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesuí vsvng mv́ldv̀m yv̀ng lv́mboqrì nvng vsvng mv́ldv̀m yv̀ng Lazaru shìá mì pè svng angí dvzø nò lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Vcø̀msì yv̀ng nø vkàngpè Yesu kà shvni mvkv́mshì we rvtø̀ nø kapà nvng vbúng ma wa nø mvrà taqkèní shì we tvrà nvng gø vbúng we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø gúngshà taqkèní shì we pvlacè yv́ng shì we tvrà nvng vbúngé wa we svng gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu nvng Marta nvng Maria shvni màhǿm we rvtø̀ taq ang nvm pè í we Lazaru nø búngshì we tvrà mv-vl shìá mì taqkèní zun long we tvrà mv-vl mèkà yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wemè nø vkàngpè Yesu kà shvni mvlú nò tvrà shvni mvkv́mshì we tvrà angó dvrá rì kà shvni mvcv́n døng we tvrà rì nø gønshaq màvl we tvrà nvng vbúnge, gúngshà shì we tvrà nvng vbúnge, pvlàcè vløpshì we, mvrà yv́ng vløpshì we tvrà nvng vbúnge, wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Vkàngpè Yesu kaq vhǿ mò lónò tvrà nø, jø̀ngjøng gønshaq tiqmé wa zun long we tvrà mì nø, shagúng gúngshà gø zun long we tvrà kaq lónò, wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø gúngshà nvng pvlàcè zun long we gønshaq kaq lónlv́m dvpvt, Vkàngpè nø mvrà chut lónò gvray gø íe, wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pvlàcè taqkèní shìe wa we tvrà nø, gvrayó mvrà chutò jejú kaq mvlónò mé svng gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lazarus kaq Yesuí dvzunò lòng nø, vrá nø, shì we svng, kv́mshì we svng rì kaq mvrà chutò tvrà kaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gúngshà shì we tvrà nø, nøngmaqó shagúng rì mvrà taqkèní vmáng we tvrà kaq dvdvm lúnshì. Inìgø Vkàngpè kaq lónò taqkèní nø, shagúng gø lv̀ngdø̀m niq taq zun longlv́m tvrà v̄le, wa mì svng nøngmaq yamungkà taqkèní kv́m lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m vbìcì yv́ng nø, Vkàngpè Yesu nø zun long we gvray í dø tiqtiqchá kv́mshì we cǿngcè gǿ vrv̀mò myolit chvt gø íe, wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Marta nvng Maria angnvm mè vní gǿ nø, angnvm pè í we Lazarus shìá mì rvt nø, angmaq dvciq yv́ng, angní nvm yv́ng myolit chvt màvl we tvrà íe. Inìgø Yesu Vkàngpèí Lazarus kaq dvzunò taqkèní, Marta nvng Maria gø myolit chvt màvl we taqkèní, búngshì we, zun long we, angní nvm gø íe, wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcè gǿ vrv̀m kaq wedø myolit chvt gín meq we tvrà taqkèní, búngshìlv́m nønggø̀n kùngà shvngbe gø Vkàngpèí nøngmaq kaq èzíshà we tvrà íe. We myolit chvt shvngbeó kø̀mcøp we tvrà nø, lv̀ngdø̀m niq taq nøngmaq dvciq gønshaq lónò tvrà nvng pvlàcè gúngshà shvngbe zun long we tvrà nø, nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt myolit chvt íe, wa we svng yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe kaq wa.